Good evening to one and all. As you all are aware that today that we gather out here to pay a homage in the form of candlelight vigils to the departed souls of our brothers who were brutally murdered by perpetrators at Lamhai Namdi at Nagaland on 22 March this year. Namai ami suna ge, wa ze bam ze, with a special purpose, we get together here this evening. Namai hangge mi rang ze, tew ri bi de lei, du ning da wi lei. Lama, aipau gu incidents, ami ne kuhungbe, mi sikiname, hangsang ne sikurame gu, hangsang ne kina kurame gu, hangsang ne bekangme kurame. Ami ne kuhungme, ami gum ze, penui gu ring ze, penui gu family lamui, penui gu friend circle lamui, aine penui gu relatives, dear and loved ones lame. Ami sikiname, hangchum, Lamhai Namdi ge tering kai kena mai March ge, penui du ze, aseu ze, full uniform gene wang ze, ze tew ze kai di de lei. Chibe ziegene, anui mi lung mak zu lei, aseu ze, aize vigil, kaseu ba, candle light vigil, mi zei bambe gene, nra hat chube gumbe, aseu ze, mi lung mak lei, ze rim ze ning daube gumbe, anui suna gum gu program te ra hangge, wang sang de lei. Anui tew ri bi de lei, ze suru, aige general election bam di, ziegene, anui mi ramme suna tew ri bi ze tew de lei. Ze, anui hai gena, aseu ze, mi pei kum, mai ke lei. Nge pe ze bambe, mi pui pe chang ze bambe, Zeliangrong Baudi gu President, Secretary, Zeme Council gu, sui te ze bambe, Zeme pui Baudi, Zeliangrong pui Baudi, zai ge, EM saibe, MEC saibe, zai, anui gu senior leader me, intellectual me ramme, zai bena haige, Zeliangrong Baudi, Zeliangrong student, zai, Zeliangrong mipui association me ne, anui puina, Lamhai Namdi ge, anui Zeliangrong me, mina hangchum, penui keringbe pe kai bambe, penui keringbe ga dibe ziegene, namai gu program, lu gai bambe be ze, aige wang gai bebe ze ne tei bena ze, wang gai me lei ne ze, Zeme matai council lam gene, sui benai be taube sam pei gai de lei. Chigum ze nungka sa keu dibe ze, anui puina, Lamhai Namdi kelo ge, Peren Nagaland ge, tetibe keu, kezing keu, ze kai kena mai ge, pelui chî makme ne, automatic, gimi gramme tei lu wang ze, kelome innocent me hangchum ze, penui keringbe lu ni de lei. Pau ziegene, anui matai council lam tew ze, Zeme Assam lam ge matai me lume, leine kelei tew ze, chi mina hangchum keringbe lu dibe, pelui chî makme, pekau chî makme ne lu dibe du ze, condemn tew de lei. Zai, chuna i ge civil society organization, Zeliangrong gu civil organization me ramme ne investigation hangge kie ze bambe. Chuna Nagaland government ne SIT, Special Investigation Team kai ze enquiry tatbe, lui gene mi hangge same dua tui lu lamui de lei. Kane state government ne tatew kebe ze, mi lung wangchang mak bambe ziegene, samrambe kelo makbe za, samrambe peling mak lei, acheu du. Misongga ze anui social media lam ngau lei. Achuna hi ge du civil organization ramme ne, acheu ze, NIA ba ge ba lai ra ba hang du, kie la de lei. Pau ziegene, matai me kelei tew ze, Zeliangrong civil organization me ramme ne, NIA ba ge pau ze, ba la ra hangge, kie bamme ze, anui matai me du, kahazuabe sam tei ba la ba kechi ba lai de lei. Anui puina, Lamhai Namdi kelua ge, mina hangchum chai gaibe ze, peize, peki baume, pera lam me dage du, Hera Tingwang me ni ganda me pene sau gai mak, penui nâu name, penui sikiname, penui sui siak ni du kabam kalu du, peize anui Rapeu Tingwang ne penui ki ge, pampau chang ze, rei bambeibe ziegene, penui ki baume, penui napeume, penui sime, penui paume, penui keringbe ga di bam leu se du, Hera kereibe kang gene penui lung di ze, Zeliangrongme mui kat tew rabe pampui di langbe. Mina hangchum chai gaibe ze penui zai lu gaibe zene, anui hangge, Zeliangrongme hangge mui kat tew ra pe pi bam de lei kacheube ze penui lung lu tau lu bam ra hangge, penui kibaume, chai dibe kibaume pe lu pe ra ne, penui lung hang kibe ze penui lung kedibe pe ge ra de lei. Zaine, anui, hemai gene seu ze, Zeliangrong, Zeme, Liame, Nrome, keti kaha nui ki ta de ra de. Zeme, Nrei Zeme, Nkang Zeme ki ta de ra de lei. Chigum ze Lamhai Namdi ge, mai nui sime nui paume, penui keringbe pe kai beibe ziegene, Zeliangrongme leine dage, disebe mui kat tewbe wangchang ra pei ra ni ne mai lau, tewbe na kelum de lei. Program namai gu, tingage, program tewbe ne, Zeliangrong Baudi, Baudi Student Union, Baudi Kora dage, nui roge, nui gu yem, President bamme, matai association ge President bamme, senior leader bamme, Kuinung Lamzai, ne President de ta tong de tong ne. Namai gu program de cheu tew ra lei du, ane sa sa se ma kai du. President tew ne rang de, nui e gu de meeting kai bam lei, nang du sam ke kai ke na. Sa rang de, you know, kai de lei, ne, wang ga du chang du lei, chim da, wang ga du du, ma chang du da. Pan de du ne, chi du chi bam bam da, chi du chi ri di da. Namai gene, ze, kere suru sena suru ge, azang bau ge, anui puiname, tewname. Anui nâu na meram du bam lau da, anui chana du bam lau da, ka ka tun sa pri, kung pri gene, teu ze mi kangme, mi dun sa makme, teu ra lau da. Mi me ne, teu da, kung bau du de chen di da. Mi dong ga sang da, mi lung ai lak sang da. Mai aia ne kelok lat ze, Zeliangrong student ze, Zeliangrong Baudi zai, Zeliangrong Mipui Association me bau ne. Aigumbe program lo kane kelok lat ze, tewe kelok ge. Aige, anui Zeme ruage, EMP zai, MAC me, zai, senior me, anui gu senior leader me, zai ai kelok ge, suite ze bam me, zai matai association gu president, zai aige, anui ruage, MAC me ramme zai. Program, anui paume, ramme lei ne pele ge anui sui da, pau pele ge du, anui kelok lat ze program tew ai ze bam ge, sina, sang mei ze bam lo ge, aige, kelua name zai, dai dai gene, kedeu deu gene, wang ze tau betik mai be ze gene, numan ka, anui hai na, aigum ge, kanang kau lei, lungkat suikat tew ra kanang kau lei, kacheube ze numan ka, tew nam ze ngau lu ze gene, mi lung ge chi de lei, mi sui sang de lei. Zai chuna hi ge, aige, namai, aige anui, paume, anui sime ramme, penui keringbe, sau gai dibe ziegene, zai perambe zat hanggene, anui Zeliangrongme hanggene, pa keringbe pei gai dibe ziegene, namai anui aige wang herua gai de lei. Penui kibaume, penui sikiname, penui lungsia sang lau de lei. Leu lei ze anui ne mâ du tewchi dibe ga da, pau ziegene, anui wang ze penui taige anui talak leu su du, namai aige anui bam cham ze, anui gu state cham ze bam leu su du, anui du, mi sui siabe, kadesuibe, lungkat suikat muikat tewbe, anui du ningnui ruage la lei kacheube ze, teilia gai ra hangge anui aige wang herua gai de lei. Dage, namai sa tat dinme ne sa leu gum ze, namai ne seu ze, anui Zeliangrong kanang lei kacheube ze, namai gene anui chi ra de lei. Kat na anui chang mak lei, kena na anui chang mak lei. Pau ziegene, mai Zeme, Liame, Rongme, anui herua lu ze, anui tâtewbe ze na, mâ anui tewwang chang nangbe leine ge, tewwang dui u lei kacheube ze, mi lungge num tewbe bam lei. Zai, anui Zeliangrong Mipui Association Assam lam mipime ne, namai aime je penui keringbe mi chi mak ne tewwang ga dibe ze, condemn tew de leibe ze, anui ne du sa chichak de lei. Zai, nchuamai namai ge anui nung hangbe ge namai aipaupeu hangchum, ’mpeumi hangchum penui keringbe pei gai dibe ze, peram pe ze pe gu Zeliangrongme hanggene pa chai gai lei. Zai, geku pelungpung ze, ’mpeumi kezei tei ze, namai penui keringbe sa gai de lei. Daze aigum ze nchuamai namai ge du, anui du, anui ram, anui zat hangge, melung peipat ze, anui du tâtew ra de leibe, zai kanangme ’nchui ga anui du tewtat ra de lei kacheube ze, cheu ze i sa de lei. Namai ’ngka, anui misui namai mak ge, misui ze wang anui gu mak ge. Namai ’ngka Delhi ge Jeremiah ne samsa bua ge, May their departed soul rest in peace, acheu ze, herapui ’ndang chit gene normal death rang du za anui acheu cheu de. Ele, peize, Azang me bau hangchum du ze, sau temi ze sau ra de. Kagene, anui keringme bau, penui du wish tew ai ram bau za. May your departed soul rest in peace. Acheu du, mimui gene du, pa ka ra, milung nei bu ma nei ma ta. Ei, asi, akina, mpeu ni chi ta, i kum lu noi, i du mpeu na pene, mai ka ne chara mai de. Anui pau paime ne, nda ka ne ki culture ga, mpau mpeu ji ta ze, mi ji ta ze, normal de tua, ei, herapui da ze, herapui ba chiam da ze, i a te, ma te sua ka lei, noi, kacheu lei. Kane, mai ka anui ziemmena ba chiam ne, anui sikiname chai kau da ga, anui pekum lu sing gu, pekum lu gu, anui acheu ra mai lei. Kagene, pekum lu sing gu, lu ke, kacheube ge i ningnui du, kedabe, negative way me, divert te ku mak lei. Namai ka, 21st century ge anui bam di kau nia da. Dega, ningnui nteumena, aige, anui ne program organize tewbe ze, ningnui attend tewbe ze, anui sikiname kum lu rangge ningnui gu presence aige peibe ze, ningnui gu revenge lau ni noi. Namai ka anui kechibe ne, keraube ne, ketabe zai gene anui nthadibe generation di da ga, anui ndamai ka penui du kahap kaime ga puchamai ga kibine kahap kaibe na, namai generation ga tew da di de. Lesu du namai ka Delhi gene, Kohima gene, Mama gene, candlelight vigil tew ze, agum ze, pezat gene, sapkai beibe ziegene, azang bu hangchum kum ze luang a lei. Hangmedai du arrest tew na, chigum ze, mina ne, namai ka anui sapkai de dibe ze, anui sikiname kum lu rangge anui wang ngai lei kacheube, anui lungge nteumena lu te a lei. Dade, kedi kedi, lamai mak lei su du, aipau ningnui nteumena, aipau program ge wang ai beibe ziegene, ketau san, pei lu ze sampai da lei. Lamhai namdi gu ge i du, lamhai namdi gu matai anai du pau ai bam bam lei, phone ne pau ai bam da. Chige lamhai namdi gu matai ne cheu ze rang rang lei. Anui Zeliangrongme, Assam ge bamme soma, Manipur ge bamme soma, Nagaland ge bamme soma, anui haimena lung ra hangge, aize kedei luage i, ibe anui suang kane reserve kai ze bam lei, government ne du aize, anui gu de lei ze, pei dibe bam lei, kane du, pe bam mi sang ze bam ziegene, miramme ze ramme ne du ngau tew ze, ngau mi meu ze, bam bam lei, pekak ka, rong dun tai ze, hezai tai ze bam bam lei ze, cheu ze kecheu liai lei, anui du, kipung luai da, luai lu ze, mi ra gu hang ai, cheu dege, nangnui wi, nangnui kipung pi ra se du, ting bi lau. Kakak ne wi, wi ne mat, gimi chi lei gimuang, category chi lei ze gimuang cheu bam bam lei, pau ziegene, ting bi ze, nangnui gu du bam ra lei ze, rang ai bam da, zai dai ne, anui Zeme ramme aige Assam ge lungme ram du lei ze, lungnei nei ma kipung ge, registration fee nang ka kerai lua, haina ra run, haina run ne lu gu lei. Cheu bei ze, hangsang sang ma lu gu lei ze, penui chi du peiwang ai zai, rangkâng du peiwang ra de lei ze, cheu bam da kane du, aigumbe brasam ze chei na, keleu dibe bam, kenung kakge, mi gu leader ram ne rangkeu dibe ge, tausiam peu du lei, gimi ne kap tau ai da zai, penui kela ze volunteer kai ze lei bam bam lei, gimi kau lei ze. Aigum bam ziegene nang ka chei ne ma pie ri lau cheu lei ziegene. Mai ria, anui ze bam da, cheu leu se du, cheu ze hang bam luage, aige, anui singtewbuime, anui hina, ria ge bam ramme mai, Zeme rei peu hangna chai da, zai Liangpeu, aige penui ne kai ze, Liangpeu hangkat de lei. Penui chai ai ziegene, Nagaland ge, zai Delhi ge, studentme ne du, nteu ne du, aigum ze penui lungtewbe, penui lung ai lakbe, pe ziegene lei ze, penui bau ziegene lei ze, penui lung ai lakbe, heleu ramme lei puak kai ze, dedicate tew ai, penui du, kekutpeu, anui Zeliangrongme gu hero de lei ze, heleu song ai zai, penui ziegene heleu, hangkatne, hangkatne puak kai ze tew ze, aigumbe program bam lei, king ai lau, ai nang king ai lau, mi lung ai lak sang lei. Mai anui aige, penui kilam ta tau ngai, ngai ma, anui gu leader ram du tat ze anui empower mak ze leu se du. Anui Assam ram ge bamme, anui lungtewbe, anui lungsiabe, anui suisiabe, hemai peize, mami ramme ne du pei ngau le lau, kacheu ziegene, aipau program ze teleu ai kau da, pau ziegene hangsangme ne, kautewbe ne, chaki, chiramme, tat ru mak ze candle, ntau lu ze tat mak ze, aige runne tew lau, du hangsangme ne, kane lei, kane, chize, Nagaland ge kum ze anui Naga menia bam kau mak ka, heze cham cham bam ziegene, aige anui tew na, anui du du mak gu, azang ze kerai gene gum lei gum lei be, ngau kana lan sui gu, pa ra ram du, bam da pu ziegene, hela la ka tew mak lei ze rangai da. Leu lei ze aige anui tew mi tewbe ze, hemai anui wang hegaibe ze, anui zieme, liame, nrome, anui kat tew rabe zai, anui hemai aige wang aibe ze pei ze, anui mui kat tewbe, hangge aipau, zangbe hangchum chai ai dai lu gene, pei ze, anui haimena dage, puina kat tew tat ze, tâ tew rabe ge, hezua tat ze bam ra lei be, anui chi ke lei, asai, anui, hekau guang lau me hei, anui, lungsina, anui, lungsuna, guang lau ntong hei, mezang kau na, mansai guang gai mai na, guang lau te du, gai nim tuang ki. Anui, rangsu thai, mansai riau na, guang guang me du, gai na le zau, gai, ti thai lau ntong hei. Haikumba, Nagaland kau thai ne bam sini, Manipur kau thai ne bam sini, anui Zeliangrong a du, tebui tebui kau bam sini, akhat tei tu mai hei. Asai, anui Haflong kau, Assam kau, bam nui ni, anui tan lau mai, anui program hei kum ba su lau e, na, su lau ntong ta, Nagaland kau ni, Manipur kau ni, kugoi na roi na, zau ku ni, mchang kau roi na, asai, anui guak keriu na, hei kum ba tan lau me tei, tebui tebui nung, hei kum mai program, tebui tebui pa ta kum ni ni thai mak ge, mchang kau roi na, anui, kakhat pa, bahap ta na, anui, khat su na, nung bam kau na, anui, nung bla roi, sa da lau ntong, anui, lungsu na, nung, guang nau me thai lai na, tebui tebui kau bam sini, anui, khat su na, bam kau na, ti thai lau ntong hei, tung ku hei. Sante bi da, le su, sa ra ram bam se na, sante bi da, le da ra. Railang ge, anui lu ga, hangnam peu, Tingwang, ziegene hai na ze, lum de lei. Namai, aige anui wangkang dui ze, misui blam ne wang mak ka, nui su du, anui lung ai lak pe. Teilia ra bang ziegene, anui tew na ge wang da, zai. Tarik ngkai kena March ke 2021 ge Lamhainamdi ge, Itingwangbe, Peram Hialungbe, zai, Sikangwangbe, zai chirun mak ze, gari kena, mina pelui chi makme, ziemmena kesiame ne, anui Zeliangrongme, ziemmena hangchum lu, penui keringbe, lu ni ziegene, anui tew na, aige wang ai de. Zai ne bai ge anui program ze, cheina, ribi di lei. Lam ze ko lam ne lau di zai na, Legislative Assembly election anui dage bam di ziegene anui gu ze program ze tew ribi di lei. Sudu anui ri lei sudu anui namai kage aipau program ze candlelight vigil program hangge organize tew gaime Zeliangrong Baudi Assam, Zemepui Association Assam, Zeliangrong Student Union Assam, zebau ne organize tew wang ai dege, zai local local ne nzi nai ne aigum ze program du tew ai kau da, sudu local local ne program tew gai ze bambe sudu, aige hall ge nangnui tew nane ntau puiting ai, keke ngeu tew ze, mi zat ngeu tew ze, wang ai bi ziegene, hai na nangnui bau ti nu du, anui program committee bau lam gene, ningnui ze petuabe pei ga de, zai chirun mak ze, namai aipau hi sing ge, speaker ga hangge, appoint tewbe, aige, anui bau ke ziegene, retired Principal Secretary Autonomous Council, zu du, anui pechu du, petuabe pei ge dei pa ne anui program organize ge pa ne hi ze lu tei gai bi zene. Zai pa kena ge, Zeliangrong Students Union Assam gu president, Azang Koramdeng pa ne du, speech pei gai ze bambe ziegene du, zai pe gu program tewpui gai ze bambe ziegene du pechu du petuabe pei ge dei. Zai chirun mak ze Zemepui Association Assam bau zu du penui ze, speech hangge kai bi luigum ze, program ze, pelui ze tewpui gai bi ziegene du pechu du petuabe pei gai dei. Zai chirun mak ze Zemepui Baudi Assam anui pai Kirang ne zu du pechu speaker hangge appoint tew bi luigum ze, pehi ze pa ne lu tei gai bi ziegene pechu du petuabe pei gai dei. Zai chirun mak ge aige, anui pau, Ngaukam Executive Engineer Autonomous Council ge bam peu zene du zai pa ze, Zeliangrong Heraka Association, North East India gu president pe ne du pa ne pechu program tei ra hangge kai bi luigum ze pesui ze program teipui gai bi ziegene du anui sui dei. Zai chirun mak ze aige, anui gu executive member Autonomous Council Podaming, pa ne du aige anui program tew gai bi luigum, organize tew gai bi ze pa ne wang ze wangpui gai bi ziegene du pechu du misuibe pei petuam sam pei ge da. Zai chirun mak ze aige anui gu MAC pau Nawa Daime pa zu du aige aigum ze anui zatme aigum ze candlelight vigil program tew gai ge pa ne anui ze wang hai bi ziegene anui gu program ge wang hai bi ziegene pechu du petuabe pei ge dei. Zai chirun mak ze aige, anui pau Nangketeng pa ze Autonomous Council lungge pa du DFO chang ze bam gu da pa ne aipau program ge wang gai ze bam bi ziegene du pechu du petuabe pei da. और इस जगह में हम लोग देखने मिला है कि, हकझर नगर तरफ से भी, हम लोग का दीदी और माई लोग यहाँ में शामिल हुआ होके बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं आप लोगों को। Da ze, anui